Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè a RVM, ki jan atikò-la jòdla? Ou ka tyenn an pozisyon? Wi, ében, tchenbé'y, tchenbé'y, pa lagé'y. É lèspri-la, i maré solid an Jézi Kris? Ében wè, pa détaché'y menm, rèsté maré. Tout séla ki lévé la, kon mwen menm, zòt ka gadé almanak-la, nou jòdi jédi 7 sèktanm 2023. É pou tout séla ki ka fè lèson-la, nou adan lèson niméwo 11 la. On total kenbé kò pou Kris. É pou laswit-la, sa ki byen, sé dè sav kè zòt gadé Éfézyen 6 vèsé 9 adan lèspri a zòt. Kanta zòt, mèt, kè zòt tini menm konpòtasyon-la pou sé èsklav a zòt la. Mèt présyon, pa antré adan sa, lè ou sav kè mèt a yo é mèt a zòt i adan sé syèl-la, é kè fè préférans plis pou yonn parapòt a lòt-la, a pa owa a'y kè sa ké fèt. Owa a'y, fò pa nou di awa. Pa Sentèspri-la, annou priyé Papa pou konprann ka i tini a di nou. Mé ou kay two vit, Jean-Pierre, ou bliyé di nou dè ki biten nou kay palé. A wè, si tout moun té pé tini zélèv ki ka swiv byen konsa, wi, sa byen. Ében, jòdi-la, nou pa kay vwè dòt ki dé mèt ki sé dé èsklav, wi, dé mèt ki sé dé èsklav. La aprézan, nou pé priyé. Papa, mèsi anpil, nou ka ouvè pawòl-la, an menm tan ouvè lèspri an nou. É lèspri-la ké ban nou pawòl, i ké ban nou pawòl, i ké ban nou pawòl. É lèspri-la toujou ka tyenn pawòl a'y. Alòs, annou pa bétizé épi pawòl-la, é annou pran'y paskè sa vré. Paskè an vérité, an vérité, pé pa tini dòt ki vérité adan vérité-la. Mèsi anpil, aprann nou, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan sé dènyé pawòl-la kè Pòl ka di si sé èsklav-la, lè ou vwè i ka di èsklav oben nonm ki lib, adan Éfézyen 6 vèsé 8 la, mo-lasa, lib, sé mèt a sé èsklav-la ki vizé, sé dè yo kè i ka palé. Sa ki ka pèmèt Pòl dè fè sa kè yo ka rélé on tranzisyon an lang fwansé-la, é dè rivé a sé konsèy-la kè i ka bay atou pandan kè sa ka monté an lidé a'y dè vwè sé èsklav-la é sé mèt a sé èsklav-la a menm nivo-la douvan Kris pou jijman-la. Vwè sa adan 2 Korentyen 5 vèsé 10, é ou pé menm alé adan Kolosyen 3 vèsé 24 é 25. Mé wi, 2 Korentyen 5 vèsé 10, pasaj-la ka di sa: paskè fò nou tout pwenté douvan tribinal a Kris, pou kè nou chak nou risivwè dapré byen-la oben mal-la kè nou té fè, lè ou vwè kè nou té ka viv si latè-la. Alòs, monchè, imajiné sa. Kè zòt sé on mèt a dé èsklav ki ka kouté on moun ki ka li Éfézyen, épi on lavwa ki ka pòté, on moun ki ka palé fò. É sa ka fèt adan kaz-la ki ka sèvi zòt dè légliz, é sé èsklav a zòt la, yo la, yo la ka tann. Ki konpòtasyon kè zòt té tini douvan sé konsèy-lasa kè zòt ka tann la? É wi, konsèy-la ki tini adan Éfézyen 6 vèsé 9 la, pasaj-la kè zòt gadé adan lèspri a zòt. Pòl ka palé pou sé mèt-la, pou sé mèt a sé èsklav-la. Adan on konsèy ki pé pa pi klè ki sa. Mé wi, ou pé pa twonpé'w adan sa kè i ka di la. É wi, on konsèy ki ka fè wousòti diférans-la ki tini antrè sé Adòn-la, ki vé di sé Sényè-la. An grèk, sé hoi kurioi, kè yo ka tradui pa mèt. É wi, sé mèt-la ki té tini labitid dè mennasé sé èsklav a yo. É Sényè-la, ho kurios an grèk la, wi, wi, mennasé Kris, ki pa adan sa, fè préférans. É Pòl ka mandé sé mèt-la dè fè menm biten-la pou sé èsklav a yo la. É pou on mèt a èsklav an tan-lasa, an prèmyé syèk-lasa, fò nou konprann kè sa choké yo. É nou pé konprann sa, wi, nou pé konprann sa. Sé mèt-la, konpòtasyon a yo parapòt a sé èsklav a yo, sé adan on bon kyè pou li fèt, dapré soumisyon-la kè yo tini pou Kris. Sa ki ka toutafètman ay adan sans a sa kè Pòl sòti ègzijé dè sé èsklav-la. Sé sa ki ka sòti dè Éfézyen 6, vèsé 5 a 8. I ka di sé mèt-la dè arèsté dè menasé sé èsklav a yo. Mé sé on biten ki té ka fèt souvantfwa an tan-lasa, lè ou vwè kè sé mèt-la, sé tout sòt dè sévis kè yo té ka simé, kon sé kou-la kè yo té ka bay. 1 Pyè 2, vèsé 20. Mé sé vré sa, ola i tini an glwa dè sipòté tout sòt dè mové kou, paskè ou fè on fòt. Mé si zò ka sipòté soufrans-la, lè ou vwè zò ka fè sa ki byen, douvan Bondyé, sé on gras. É wi, souvantfwa, sété sa, sété kou, sété vyòl, sété vann vou pou yo koupé'w dè fanmi a'w, séparé'w dè fanmi a'w, travay fòsé, pa ba yo manjé, mèt chenn an pyé a'w, an kou a'w, toupatou ka yo pé mèt chenn. Sété maké'w épi fè wouj, monchè, kon zannimo. É menm si sa pasé an lidé a yo, dè tchouyé'w. Pòl ka apiyé sa kè i ka mandé la èvè on balan ki ka mandé sé mèt èsklav-lasa a gadé, jété on zyé si ou pisimé, si a pa dé zyé pou yo jété, dépasé sa, ay pli lwen, ay pli lwen si sa ki doubout, si sa ki an plas o nivo sosyal an tan gréko-women-lasa. É an yonn, mi sa kè i ka di yo. I ka di yo kè yo é sé swadizan èsklav a yo la, ében, ansanm yo èsklav. Èsklav a on sèl Mèt, é an ka di Mèt èvè on M majiskil. É wi, lè ou vwè i ka di sa, lè ou sav kè zòt osi, zòt tini on Mèt adan syèl-la. Ou pé ay vwè sa osi adan Kolosyen 4 vèsé 1. An dé, mi sa kè i ka di yo. Mèt sélès-la ka jijé an mannyè ki jis nou tout. Paskè Mèt a yo menm, toujou èvè on gran M, ka trété tout séla kè yo ka konsidéré kon dé èsklav si menm nivo-la ki sé lézòt-la. Adan lang fransé-la, yo ka di, sur un pied d'égalité, alòs konprann pa ni kwòch pyé. Wi, alòs piskè zò asi menm nivo-la, yo té an dwa dè aji menm jan-la. É mwen, an ka di, sété menm on obligasyon. Ou pé pa alé adan dòt sans ki ta Mèt-la, é di kè ou ka sèvi Mèt-la. Filémon 15 é 16. Pétèt kè i touvé'y séparé dè vou pou on tan, pou kè ou wouvwè'y pou tout tan. É fwa-lasa, a pa kon on èsklav, mé pasé on èsklav, an pli ho dégré ki on èsklav, mé kon on moun ki chéri dè mwen èspésyalman, é a pli fòt rézon dè vou, swa adan chè-la, swa adan Sényè-la. On gran pati a langaj a Pòl adan Éfézyen, sé byen plis ki on fòs é kouraj pou sé èsklav krétyen-la. Yo adopté kon on gason. Éfézyen 1 vèsé 5. Yo ka trapé rédanpsyon-la. Éfézyen 1 vèsé 7. Yo tini éritaj-la. Éfézyen 1 vèsé 11 é 14, Éfézyen 3 vèsé 6. Yo ka monté si twòn-la èvè Jézi, Éfézyen 2 vèsé 6. Yo ka divini konpatriyòt, manm a kaz a Bondyé, Éfézyen 2 vèsé 19 la. Ou pé menm konparé épi 3 vèsé 14 é 15 la. Dé manm ki ka fè totalman pati dè kò a Kris. Éfézyen 3 vèsé 6, Éfézyen 4 vèsé 1 jis vèsé 16 la. Éfézyen 6 vèsé 5 a 9 la ka montré kè tousa ki aprann adan lèt-la, i bon osi pou sé rapò-la ki tini antrè èsklav é sé mèt a èsklav la. É menm sé konsèy-la si lang-la, Éfézyen 4 vèsé 25 jis vèsé 32. É moral-la si sèks-la, Éfézyen 5 vèsé 1 jis vèsé 14. A, pou réfléchi, tini dèkwa ou réfléchi. Réfléchi si konpòtasyon an nou. Nou ka bout konsa pou lèson-la, oditè RVM, é nou ka priyé Papa. É wi, fo pa nou pran nou pou mèt, fo nou pran nou pou èsklav. Jézi menm vin sèvi, i vin o sèvis. I pa vini pou kè sé moun ki ka sèvi'y. É i pa sèvi'y nonplis dè moun, ki vé di pwofité. Annou pwofité dè lèson-lasa pou nou pozé nou bon kèsyon. Pou mwen sa di mwen, èskè entèl oubyen entèl, entèl, an pa désann li, alòskè fo nou a menm nivo-la? Kon yo ka di an kréyòl, an ka fè'y sèvi sèpiyè. Wi, Papa, tout lèson a'w lasa ka bwosé pou nou on tablo, ka fè dégajé on twèl pou déchiré mové dispozisyon, mové konpòtasyon, é koud on fil solid pou tout tan. É wi, kè ponyonn adan nou, nou pa pèd fil an nou, mé kè nou tout nou touvé bobin-la, bobin-la ki bobiné an Jézi Kris. Wi, é lè ou adan sa, lè ou adan bon bobin-lasa, pa tini zafè a fann ren a entèl oubyen entèl, mé kè nou toulédé nou ka maré ren an nou, pou nou rété maré si Jézi Kris. Kon yo ka di, kont van é maré, paskè tini tanpèt, tini tanpèt menm, tini maré a tanpèt menm. Mèsi anpil, Papa, paskè lèson-lasa i vlopé nou, i vlopé nou adan dousè a'w. Mèsi anpil, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang